မႂ်ႇသုင်ထိုင် ၽူႈႁပ်ႉသူင်ထွမ်ႇၶၢဝ်ႇႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်း တင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးထွမ်ႇတူၺ်း ငဝ်းလၢႆးတၢင်းၼွင်ႁႆးယႃႈတူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၢႆးသေ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆႁႅင်းယဝ်ႉဝၼ်းၼိုင်ႈ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 29၊ 3 လိူၼ် ပီ 2025 ၼၼ်ႉ ၼႂ်းၼွင်ႁႆးယႃႈ ဢိၼ်းလေး ၸႄႈဝဵင်းယွင်ႁူၺ်ႈ ႁိမ်းႁွမ်းဝတ်ႉၵျွင်း ၽွင်တေႃႇဢူးလႄႈ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းပွၵ်ႉၼၼ်ႉ ၼမ်ႉၼွင်ၵိုင်ႉၵၢင်ႉႁႅင်ႈ ယွမ်းၵႂႃႇတင်းၼမ်သေ ႁွႆလႄႈပႃတၢႆ ၽူးၶိုၼ်ႈမႃးၼိူဝ်ၼႃႈၼမ်ႉ သမ်ႉပေႃးပဵၼ်ၶႅပ်းၵႂႃႇမူတ်း ဝႃႈၼင်ႇၼႆ။ ၼၢင်းယိင်းၵူၼ်းယူႇၼႂ်းၼွင်ႁႆးယႃႈ လၢတ်ႈၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၸွမ်းၸိူဝ်းၼႃႈၵျွင်း ၽွင်တေႃႇဢူးၼၼ်ႉလႄႈသင် ၸွမ်းဝၢၼ်ႈႁိမ်းၽင်ႇၼွင်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁိူဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈၵႂႃႇ ၵႃးလႄႈလူတ်ႉၶိူင်ႈၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈၵႂႃႇ တေပႆတေယၢင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူမ်ႇပဵၼ်ဢုင် ပူႁွႆပႃတၢႆသေ ၽူးၶိုၼ်ႈၼႃႈၼမ်ႉ သမ်ႉပေႃးပဵၼ်ၶႅပ်းတၢပ်ႇၵၢပ်ႇ တူႈတူႈမဵၼ်းမဵၼ်း ၸူဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းမႃးၼႆႉ ဢမ်ႇတွၼ်ႉယၢမ်ႈႁၼ်သေပွၵ်ႈၶႃႈ ၸိူင်ႉၼႆဝႃႈၼႆ။ ယွၼ်ႉၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆႁႅင်းလႄႈ ႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းၼွင်ႁႆးယႃႈ လူႉၵွႆ 1972 လင်သေ မီးၵူၼ်းလူႉတၢႆ 50 ပၢႆလႄႈ မၢတ်ႇၸဵပ်းတင်းၼမ် ဝႃႈၼင်ႇၼႆ။ ၼၢင်းယိင်းၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈဝႃႈ တေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈ တိုၵ်ႉဢွၼ်ၵၼ်သွၵ်ႈႁႃၸွႆႈယူႇ။ ၼင်ႇၼႆၵူၺ်း ထူပ်းႁၼ်တူဝ်တၢႆၵူၼ်းထႅင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ။ ၵူၼ်းတၢႆယွၼ်ႉၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆၼႆႉ ႁၼ်တူဝ်တၢႆမီး 50 ပၢႆယဝ်ႉ။ ႁိူၼ်းယေးၸိူဝ်းၺႃးၼမ်ႉထူမ်ႈပီၵၢႆၼႆႉ ယင်းပႆႇလႆႈပူၵ်းပွင်ၶိုၼ်း။ ၵမ်းၼႆႉတႄႉ ယွၼ်ႉၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆသေ ၵူၼ်ႇပင်းလူႉၵွႆမူတ်းယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းၸိူဝ်းတၢႆၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၺႃးႁိူၼ်းၵူၼ်ႇတဵင်သေတၢႆ၊ ၵမ်ႈၽွင်ႈသမ်ႉ ၸူမ်ၼမ်ႉသေတၢႆဢေႃႈ ဝႃႈၼႆ။ ဢၼ်တုမ်ႉတိူဝ်ႉယွၼ်ႉၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆၼမ်သုတ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ဝၢၼ်ႈၸိူဝ်းမီးၸဵင်ႇႁွင်ႇဝၼ်းဢွၵ်ႇ ၼႂ်းၼွင်ႁႆးယႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇဝၢၼ်ႈၼမ်ႉပၼ်ႇ၊ ၵေႇလႃႇ၊ သယတ်ႉၵီး ၸိူဝ်းၼႆႉ။ တီႈဝၢၼ်ႈၵေႇလႃႇၼၼ်ႉ မီးလင်ႁိူၼ်းႁဵင်ပၢႆ ၵူၼ်ႇပင်း 800 ပၢႆ၊ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈလူႉတၢႆ 41 ၵေႃႉ။ ဝၢၼ်ႈသႃႇလႃးသမ်ႉ မီးလင်ႁိူၼ်း 150 လင်၊ ၼၼ်ႉသမ်ႉပင်းၵွႆႁႃႈလင် ၵူၼ်းတၢႆႁႃႈၵေႃႉ ဝႃႈၼႆ။ ဢမ်ႇၵႃး ႁိူၼ်းတႅမ်ႇ ႁိူၼ်းမႆႉ ႁိူၼ်းၽႃၵူၺ်း ၸိူဝ်းပဵၼ်ႁိူၼ်းတိုၵ်းယႂ်ႇသုင်လႄႈ ဝတ်ႉဝႃးၽႃသိူဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လူႉၵွႆၵူၼ်ႇပင်းၼမ်၊ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵူၼ်းလူင်သင်ၶၸဝ်ႈတင်းၼမ် မၢတ်ႇၸဵပ်းလူႉတၢႆႁၢႆလၢႆတင်းၼမ်။ တေႃႇထိုင်ယၢမ်းလဵဝ်ၵေႃႈ ယင်းတိုၵ်ႉလူဝ်ႇတၢင်းၸွႆႈထႅမ် ၼမ်ႉၵိၼ်၊ တၢင်းၵိၼ်ႁႅင်ႈလႄႈ ၾႆးသူဝ်ႇလႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉတင်းၼမ် ဝႃႈၼႆ။ ၼၢင်းယိင်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ၼႂ်းၵူၼ်းဢၼ်လႆႈလူႉတၢႆၼၼ်ႉ ပႃးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇ 5 ၶူပ်ႇလူင်းတႂ်ႈလႄႈ ၵူၼ်းထဝ်ႈၵူၼ်းၵႄႇ ၶၢပ်ႈတူဝ်တၢႆၶဝ်တႄႉ သူင်ႇဝႆႉပၼ်တီႈႁူင်းယႃ ဝၢၼ်ႈၼမ်ႉပၼ်ႇယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆ။ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 28၊ 3 လိူၼ် ပီ 2025 ယၢမ်းၵၢင်ဝၼ်း 1 မူင်း ဢၼ်သုၼ်ၵၢင်ပဵၼ်တီႈတိူင်းၸႄႈၵႅင်း ႁႅင်းသၼ်ႇဝႆ 7.7 မႅၵ်ႉၼီႇၵႅတ်ႉၼၼ်ႉ ဢၼ်တုမ်ႉတိူဝ်ႉႁႅင်းသုတ်း ပဵၼ်ဝဵင်းၸႄႈၵႅင်းလႄႈ ဝဵင်းတႃႈလိူဝ်ႇ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ တုမ်ႉတိူဝ်ႉပႃး ဝဵင်းယႂ်ႇဝဵင်းလူင် ၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ ထုင်ႉပဵင်းၵူၺ်း ဢမ်ႇၵႃး ယွၼ်ႉထိုင်ပႃး မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ပွတ်းၸၢၼ်း ပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်း တိူင်းၸႄႈၵႅင်း ၸႄႈမိူင်းရၶႅင်ႇ တိူင်းမၵူၺ်း တႃႈၵုင်ႈ တိူင်းပႃႇၵိူဝ် ၸႄႈမိူင်းမွၼ်း ဝဵင်းလူင်ၼေႇပျီႇတေႃႇ မိူင်းယၢင်းလႅင် မိူင်းယၢင်းၽိူၵ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆႁႅင်း တီႈတိူင်းၸႄႈၵႅင်း မိူင်းမၢၼ်ႈပွတ်းၵၢင်ၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁိူၼ်းယေးလူမ်ႉတဵင်ၵူၼ်း။ တေႃႇထိုင် ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 29၊ 3 လိူၼ် ပီ 2025 ယၢမ်းၵၢင်ဝၼ်း မီးသဵၼ်ႈမၢႆႁူဝ်ၵူၼ်းတၢႆ ယွၼ်ႉၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆ 1000 ပၢႆယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆ။